Ko e fakaholoaga ke lata mo e tau sivi fetoko he tau afine fulufuluola he motu, kua fakailoa he komiti ke fakahoko ai ke he faahi tapu kamata he aho 31 ia Iulai, ke hoko atu ke he aho 7 ia Aokuso. Mo e amanaki foki ke hoko mai e tama afine ka mua he fetoko he sivi Miss Niue Aotearoa. Pehē e taha hukui he komiti sivi Miss Niue, ko Robin Hekau, kua hafagi tuai e fakaholoaga. Fai tagata foki ni ne kua hūhū tala mai mo e manako nō ni ke iloa, ka e la fai higoa ia ne kua tuku hifo ka ke lata mo e feua nei. Ka ko e tau matakau mai fafo foki ni, mai fafo mai Niue, ne fita ni foki he hūhū tala mai fakalaulahi ke lata mo e gahua ia. Ko e tau mena hau ne manako ke moua mai ai he tau nei, he ko e fakaholoaga nei, fakahoko nei ua e tau ka, ai fakahoko tau tau. Ko e tali mai he tau oti pihia, mai magaaho nei, ne kua amaamanaki foki ai ke amaamanaki ke eke ni ke kitia he tau nei, ko e fēfē, ke maeke ke fakahoko ke he tau tau. Ka e maeke ni ke pihia, ko e fakatumau ni ha ke ua e tau, ti liu ke tau oti foki. Hiki fakatote e siviaga he tau nei, ha kua amanaki ke hoko mai pauaki e tama fifine ka kautū ke he siviaga Niu Silani, mo e falu mena foki. Miss Niue Aotearoa, ko ia ne kautū, to hau a ia mo ia ke sivi mo e tau tama afine he motu nei ko Niue. Ti pihia ni ka eke ko e tau tama afine Niue foki ke he tau motu ne nonofo a lautolu ki ai, ka eke ha i ai ha siviaga Niue ki ai, maeke a lautolu ke o mai foki ki nei. Ka kua fai magaaho foki ni he tuku atu pihia. Ko e ha ni e tau tama afine Niue ne nonofo i fafo i Niue, ne manako ke o mai, ti maeke ke kau fakalataha mai ke he feua ia. Lahi e kautū haau ke he komiti haau, mo e haau a matakau, ke he tau siviaga ha kua mai ia he uta he matakau haau e tau afine Niue, laga ua ia e kautū ke he sivi he atu Pasifika. Ko e heigoa e mena mahuiga lahi ne kua maeke ai ke moua e tau tutūaga pihia nā? Kitia ai ka e fulufuluola he tau tama afine he tau motu Niue, nākai ni ko e tau ha lautolu a fofoga mo e foliga ha lautolu, ka ko e tau mahani foki he tau tama afine mai he motu nei ko Niue, maeke a lautolu mahani mo e tau tagata, mo e ko e mahani ni ka e mena ne mua atu. Ne mua atu ki ai, ti maeke ni ka mogonei tau motu lalahi mo e tokologa e tau puke tagata ha lautolu ke ofo e kau mo e mailoga a lautolu nei ko Niue ko e taha motu malolō he fetoko ia. Ko e fakaholoaga nei, hafagi ai e Miss Niue ki a lautolu kua 17 tau tau moui ke he 25, mo e Miss Teen Niue, 13 ke he 16 tau tau moui. Amanaki pā mo e fakaoti e tau fakamauaga higoa ke he aho 16 ia Iulai.